Kaliru namano, moke meke bom namano, moke kaliru namano, moke meke bom namano, kaliru namateleno, mete bom nami mumano, moke kaliru namano, moke meke bom namano. Age age goksa sika, no kamiri sina, no me kaena, no me nyukuma, no ke ayang legalo. Age age goksa sika. Dolung sikom ngoluk abíng ko, ngolum tatpo tatpona nitom émé miri ém atbona akoné bíkom, apí grupé angupé amna akoné, ngoluk Adi logé, aji alumna akoné bíkom, inamé ngolu bímé ingki tau ko hílo ilapé, ngo tu amíném kendung inamé, kana kídí légapé bíbí no, nok amíném lubisi. Ngairu do, nogé ngom abíngém manila ékum so ala. Gan légi légang ingkinam dékom moténam agom pédung. Inamé dolung kídar ngom tu maximum ami kaji dung. Ngok amíné Oyem Dai. Ngom Balek la oto. Déla hupang ngo Yapgo dolu lo ékum mola dodung. Délokké bíng nomé édiloi oton? Ngomé ngolum tu ala mémang idokom ngomé ingkoto. Abu télok lubinamé 98 ya 58 last néi tu 59 no otom dung. Ngogé bíbíng Oyar Dai ai ké lubinamé. Délo bíng nok ané abu amíné ingko? Ngogé ané amíné ingko Nyoyam Dai. Bí Moyong ko ané, Kaling. Délokké ngogé abu amíné tu Lelom Dai. Bí mirié gai. Oh, mirié. Ponu mirié kom, délo mirié kom. Ami takamé kendung bím. Aropé. Démi lamai bíng hím anyong ko atké paganam ati nok king kom satu nai. Délokké bíng no nok érang ai mimé ém kom no anyong amíném lubiku. Ngokké tu dé upagé ngok amang arum representing area ami takamé ngom tu kenkai ai. Ngo mimé abíyang Dadam Taing Dai. Bí Ledum lokké. Bí ngogé mimé rupé méla kolokké angong ila bomnamé. Délokké ngogé agi ké mímém lokdé meji lokdé bomtoné. Lamé hok bom kunamé Omik Mengu. Dai. Dé upang ngo lau médu boh hidu. Omém kom oyinto. Ngokom abu kai bínyi kom ané kai. Déna ngoluk lai ba. Délo bíng noluk omé awém kom anyong ko lubi, omé aw amín ko tong. Ngokké awé abíyalumé ingkolo 84 lo oto ai. Dé Tatong Dai. Dé hupa bí kom nyaméng kakai. Délokké dém aniané Kalik Dai. Bí kom nyaméng kakai. Galo nyaméng ko kadu. Délokké dém aniané omé abíyalumé Moriom Dai. Dé Moriom Dai kom upagé sakori ansana ko ila. Lamme lo kapa kapa dién idakom bí kom sadi kai. Bí doctorate PhD ito. Oh, dékém ilo dolo. Délokké dém aniana inyé Osinam Dai, Martina Dai. Bínyi kom MM ila abé dita kilong akeng ko dudung kubong. Dé ila malo tu takam ké nyindung. Dé diko poriam ipakom sakorim tu pala mang idung. Démi mil érang érgang lo mai. Dé Martina, Osinam Dai Moriom mé aniané, déké Martina Dai ingkomé Osinam Dai mé aniané. Dém ani alumé ngokké Liktem Dai milakoko. Aniané anyi hi mimi Omik ké onamé. Omik Mengu ké. Oh, Tem ko mai. Martina bínyi Tem bínyi. Délok téong ké abíyana anyi hi mimi oték ké onamé. Oh, aro. Dem pene ngolu. Ngo mirisime, kerailum pe ngok anname ngo 76, 77 delokke adat to de. Oh. Gan emna delong atto. Delokke binghi ingko nok him audio ai, audio cassette edilo him ilenton? Audio cassette sim ngokke him 94 lo. Hi Donyi Gogling ai, dai? Donyi Gogling. Delo nok, noholok miri amin kidingem, nitom amin kidingem, no anyong ko lukito. Nitom itu ek nombor Donyi Gogling lisaem, angonam. Rokom ngarga aunem kaem menggo au. De ngok first, ek nombor song pe edung, dui nombor edung, ngonyi ke karik, ai, siko bedum te. Delokke tin nombor e, nokke ngilnam dem, nokke gomuk dem, mipang lele ne buye pe. De sari nombor e, ngok agi gok siname, ngokke ayang agom biname, ai. Delokke, ngokke kali runame no, ngokke mili runame no, ai. Delokke domuk gyanam kisa. Dem ngok erange goktung. Delokke longe konem karik, silangka. Ai. Delokke akone, tari mirok gongnam him kapai luruane. Kinsi kumang ido gan kira moteng katu. Deke de ngok anname, delokke boja ko gan anname kadung ngokke. Delokke bing hime Donyi Gogling ke kidi sim, gongna aminem no, him tatna kidingem kumlu. Donyi Gogling em tu gongnem nolu takame, upak dedina years e 94 lokke, upak 2025 kai nolu takame kenyin no ai. Hi Gojen Noro, ngok angong e, ko lokke wiko ngok angong e. Bui nyokkai, bui tu nyokkai. Inying ke tonam July 27 de nyokkai. Delokke bui gogboy ne tu ngok erang hi, Omik mengudai ai. Mimi Omik ai. Mimi Omik gogboy to. Delokke de bunyi me igul na kone Tari, Tapak Miro. Oh. Yung o ingkona yung maloy, bigong nama. Oh, arope. Ikom arope, bingkom gokti duai ngolkom. De na bulu, au mana ngok singgare. Oh, arope idokom pura senye malo goktu dai. De na. Delokke bing hi nok nitom kidi him tu hitu mane aba apu angem buna mili idu tu. Him kapekisai no milen na him miri kidi him nitom kidi him no atton him legi lega ngem anyong ko tatna kidingem kum no aya him legi. Legi lega de tu legi lega yang tu kamang idokom ngolu gan interest na amisi gedulangkom medung. Takam jegalo angong alung aleko kamu lokom medung, miri ponu mona kirem kamu lokom medung, ai. Deke deke lok apera lo ngolu create lensiru nana. Amik sokom lendung kaem. Ila hi ngonyi ke karik siko bedum te hi gongnam hitu. Del homoi del ngolu tu yame pak, yame duk do ai. Iname maximum ngok gan hi, Momo Dupi ke gan kira tatgela. Kono menno ke bulu corona writer kira re. Bulu arang ada dong belo ke ada dong ami, mane. Airupe deeply interest na ami bulum aipak pe tat dong ai. Dem tatla tatla bulu gan annam angkom kala. Delok agi sentiment, miu miameng angong ila dekel ekela anyong ko, school ilo edungem siti pati bimun ila dekel igel anyong ko, lekonem mote mensilang ko deke len, deke sentiment, Deke lok adung, delok ke. Ami itu deke na happening ko kamaem. Api okom ati lenma pekom idung ai. Du botte na ko len mun de, delok ati lendung. Iname ngonyi ke kari him ngo romantic, love romantic ru pe milat to ai. Mane so that hi 100 years melam la ami tayem kom. Arope, ami ke yebom na mati ko hi. Him ilak himai ami dai. Ilak simai. Aya bosi e mepang menseku. Naiba hilo kampu ila edung. Nyampo mane doying kisa mote lo tan menseku. Bí elo ike ekan, bí belo ike ekan. Dekena ati dedi ne mane ngoluk yedung ho yene kom deke kai. Aro ngolum abuya na ena kira kom deke kato. Dena actually ngok anname. Delo bing hitu him tungo mane milang kom lulang kom him lukin ni mangai mane. Tayeme ami de suri ige dung him no kapei milen la him aton donyi gogling lisaye him no. Donyi gogling lisaye him hikom no suddenly yumadem pedong oduai, rodem ngo, ngoge eyak lamkuran eyak foge lenname abe pura aune ganggang donyi belo do gogling luisala. Pura ila gida ho lenname teo telok petang ke kurker kurker ngomlang telo dite akon tel kapui ma bedelik kai. Angon nama i. Dena ngo alang kula ma hi ango dorung atui kampor nyomrang atui yainge gege. Pedong ogel doreng kuname. Dena. Rokom eteng ami kote kamang silent. Ido dem na ngo alangkul ngo direct. Laming man melo kensi ko mang ipalo mula. Donyi gogling e lesa em angon nam e rokom ngargo aunem kaem ngo menggo awe. Em la ngo annam de. Delo bing him gongna hinom mane satisfied do gog bitun ma couple amonga do gog bitun ma gog binan. Itu couple lo enaro. Ngonyik kahani ango kai gojen ngonyik ena. Ako hupage ngo interest dom ngonyik legang kom ganem atpepak nam poine kom lenge kai. Bí sinyok kaku ngo turdung ada ai. Tani de ngokom sie ida kom bí sinyok kai hupak pak ke homoi lo. Iku name ngo dempe mane dekena ati mila him donyi gogle ami life kisa na ko. Donyi gogle ngo at last la atuda. Mane mengki tokom ai. Kapki tokom. No ati kapang kumai. Donyi si belok ke haim yame si sana kisa. Olubiam si dakku ai. Hium adengam olubiam si kaku. Deke kisa ngolukom kono 94 ngoge 76, 77 del ngo yame nga abba. Hupakkom 96, 97 de meloyam la mumam si dungai. Hupak mingmoim kasi kunam, amelim kasi ki kunam ngo abu kabo. De dina years ko ikai. Iname dem na ngo tani life em na ngo atun. No kompia la tadeng kito ka. Donyi gogling luisa em hokke tarreb la ending o tan melo. Tani life em na ngo atun. Tani enam kisa pagdung. De emlan atun. Gojen ngonyik lega him lupaem ngo apusi ngokom doge idung ai. Doge inam mane gojen ngonyi 76 lo ngonyi Namsai lo kare kito. School yebo ito ai. 77 del yebo ito. 78 del igel ngo bale ko atoku. Iname bí elo bulu gerang e tan mula tanyi lang kom ila do. Ido kom bulu gerang kat kolo kom ngoludung. Bí elo upai kamang. Upan pila ito. Dupe dak pe kue tik tang mang. Ati ati mang ila. Delong o teacher lo kom bím. Teacher em request la dumo kito. Delkom amunga mang. Ako ngoge abu deloge angong ko sakori na ko delkom dumo kito. Delkom tinam donam aipe suti lala enyok aku bím tinam donam bikumang. Dem bila ngo sok lega pe yum di rodi pe oingem ambunem uanya bí peola. Ngo bím biti dungai. Dem iram hige lana ngo dubo ton. Dubo lang ngo ni completely 2 years ko dubo ito. Deloge dubo langkul even ngo Class 6 del kom 7 no kom pass year sa Durga Puja abo langkula. Bíme Dibrugarh bolok hayarla Pasighat bojare gan gongna kídarem inem. Demkom ngo bulum request la bím del arare gongmola. Iname bulumai mane gokji atun. Gokji ala teng bulum tallingai ko bul Assamese ami ke Assamese hem tapi gokji yang. Hindi dem tu luma pakai. De la bí gan lo ami de oken nam koi de bí alu hina. Bí khana party de kom anguru pe mui dok. Aba bím ai gongmo to kulas dem. De bila ngo ludu ne bí khomoe na golti kan. Bí Indian Idol ho ame pila ko pila idol bí number one akon India ho apen ami ko. Bí ke tiun gogi goksang ati takam. Idol abí gan annam panam deke creative ati de create nam deke ati kin mana ko ai. Idol at At birong mane goge bí. Tiun dem tarong ke bí tu ejek goge. Especially Mohammad Rafi ke gan kídar luma paga gok jil ngi doi. Delokke bíng ngo mípa hidung hupak ngoluk yarung el yedodem nonyi ala nitome ke gok bitoka no guitar ibila nodem mípa hidokun. Mípa hidung aba ngo bila delokom kokdem gok bimola ledum lokom enlangkula gok mola. Ledum bilat kue de mila pura mane interest ai. Jega jega lo boja ku enboto. Delokke ho ngo ai kuem. Bíme ngok angong kídare hi angor onom bulu, Oko Tabu bulu. Bulu ai bím yebo eku ai. Ngoe ulta kenyan kuma angor de. Ngo angulo ye eku bulu bulu ai gibolang kula dekela. Ila hokko kídare kom takka ma bím bím goje nemla. Ora kenyin donana. Ngok trolok ila. Aba ngolu tu pura ami ge kom mane lusuk talka dotu nonyi gai. Anguru dem gong nangol kat kima tu. Mane asana longa dem mane elo pura ngolum sar bul libi dohen. Nitom gokji na singare ke a nolum gokji em. Dem ila ngol ela aba enne ka tatpo duai ai tatpo rupa tatpo. Aroru tatpo rudu tu. Aba. Delokke bíng hi gojen nom nitom ko gong nom tom ludung ai gok bitom deke ke ludu ne ya. Nodem anyong ko kape kape legang anyong ko lubi dek anyong ko gogla emil kom anyong ko gok bikutu. Bíkke de ngom actually dekom bí ami gan kona, buluk Assamese singer. Dem bí ngom gongnom la, gokbila, ngome mane Namsai Assamese ami melipi duai. Delo Assamese ganem bul talli dutu. Inam school lo ngolum gan goklang kamiem. Ngolu tu Assamese gan kenmang. Inam bí ngom demula him gan him goklang kamla. Gan atel ko. Bí age kom gokte duai. Bí tatpur bí gok duai ai. Ngotu bí gokkyang goknam kisa tu gokkenmang. Ila bí ngom gongnom name Juabar bihute tuke log nepalu. Himna bí ngom gongnom duan. Dem bíng anyong ko gok binai. Anyong ko bíng please aya hilang ngom gok. Dengo tu gok ke. Juabar bihute tukelok Nepalo. Tatpo tu. Hi ajur no poril hai. Dohi dohi moru Nepale lahori. Ture mukhor mitha mat. Ture mukhor mitha mat. Juabar bihute tukelok Nepalo. Hi ajur no poril hai. Dohi dohi moru Nepale lahori, tu, ture mukhor mitha mat, ture mukhor mitha mat. Dena. Bíng ayarung ina kolang, tatpung bong, ina. Gong nom nama. Delokke dolung nolukom kendung, bíng tu bí annam petom mang, gongnamem kom bí goktung. Iname ngolu, gongnamem kom bíng kenapa la ngolu tatkilape. Bíng no ayasila no gogling nam kídíng, audio lo gogling nam kídíng em no ayasila dolung kídíng em kom bulum kanem kom ngom kom gog bitikun. Aiye. Ngo dolung kira atel ko, ngokke tu ngo gan gogling mang. Him atel him kom, ngokke hi nyokkana hi gojen. Oyem no, ngonyik ibo hidungem, ngonyik ngok amen rupe no gok turung ka, double dosti. Dem amul bí goge, bí tatpo rupe him gan gok tuai. Ngo bím gong moleng ituai, bí double dosti ngome lukam luyam legla, ngo gokto. Idokom, tatpomang kom mana record pe dungkai. Nyampur e ngolu sila nyoglang kul idokom, de bí gong nama emie. Gan, ngokke gani hai, hai dung ina me gogla malang kom idokom, tedo pa idolum kidar. Ngokke yang agom binama. Ngokke yang ape binama. Me pangken pangsi doniano. Me pangken pangsi doniano. Ngokke yang agom binama. Ngokke yang ape binama. Me pangken pangsi doniano. Me pangken pangsi doniano. Donyi ke sadak taka menom ngo, ngonok ke ayangen. Polo ke undak taka menom ngo, toyala duyar do. Donyi ke sadak taka menom ngo, ngonok ke ayangen. Polo ke undak taka menom ngo, toyala duyar do. Ngokke yang agom binama. Ngokke yang ape binama. Me pangken pangsi doniano. Me pangken pangsi doniano. Me pangken pangsi doniano. Denda. Wa bing tatpo duda. Delokke bing nok angong arumai. Yebo siting kolokke yebo sinam kiting eseko buli. Dem kom anyong kono lutu. Ngokke kolo yebo sinam bojako, ngo angonge bojako kato ai. Ngokke kolo yebo sinam hi Olem Moyong. Bí hupage sakori la migompe ito. Delokke oko tabi tu migompe ito. Horticulture migompe. Delokke hi Onom Dai, principal higher secondary. Delokke ngongong kidupe yum dulu tu ibol inam angor Onom tangnya. Yum dulu bebing Onom. Ngonyi yebo ito, kodung pura yesa ko sito. Business idalope ngonyi yebo ito, ai. Delokke lambe hoke ngok angong pe yebo hilang kuli kuna medul kendo gojen, ai. De ngolu pura ngongkit bito. Idol Oko Tabing ngok angong lokke, Oko Tabing ngonyi ngongkit alope yebo hila. Doko tingko lokon dopan tibai, tipan himape. Even mimela aduem kum ngonyi ibo hio mang ito, ai. Idola bí tu nyokkai, ngok angonge gojen nyokkai, delo abu de turdung. Da turna kira Onom bulu, Onom Dai bí tu principal migompe, Olem Moyong bulu sakori la migompe ito. De bila ludung porik ennam hi aido, ngo porik enmane migom imangai. Bulu porik enne migompe ikai. Idokom angonge migom inam ai kom hubida bojako kado. Agi aibo sil yemelo. Hubida bojako pado. Inam dena. Delokke bing nokke him playback singer Hindi lokke tali alum name sekol mime kolang milo ko atel atel ko luketa. Ngok mime lokke tu de tani takame ngakina hi Lata Mangeshkar me ai. De ngorung ko Lata Mangeshkar ken tu are ba. Bulu tu de ngoluk singer level lo kai kuma tu. Bulu tu ekdom national, international level lo. World le bulum kendung. De, milo ke tu Mohammad Rafi. Ngolu tu gan abut gok kima tu, Mohammad Rafi mili kemari gok duan ngolu, yame dung em kom. Aru bí tatpo ko upai kamana, bulu extraordinary bulu alinge, dem pe Donyi Polo angu pe pinam ai. De bulu, deke. Tani gida. Lu Adi ke tu, gan de tu tatpo, singer ke tatpo indung ai. Idol aga ke gomuk, mane, taliru namko amie angu pe mubang namko kadu tu. De hupak ke kokira ke tu, kokira tu ngol kenyi kumang. Idokom ngok tanda ma hi ngolu ke Nepo Tamut a. Bí aidung ale hi ara lo ati kadung. Tali nam ati kadung. Gan dem tu takame gokdung idokom ale bal kelina ami angu komade. De Nepo Tamut tatpo pe gokdung, ngok tanda ma. De abuyana. Abuyana oke tu, abuyana lokke, purona lokke lumelo, hi bibi tamat Jerang ai, bí gokji duai de. Buluk de le music kama tu. Deloke music kadok kuso imelo, Adi loke, takam loke tu Tobiange, Moge Doji bunyi bibi Talut bunyi. Bunyi tu takame Talut to. Ngolukom yuem giman dolang kom kongkong gogla gidung atau bulu ganem gogla. Moge kem, bí Talut kem ila. Dena. Deloke bing nok abuyanam, abuyana nitom gongnamem mane minggap gel hilope te minyok hila manam seko kemla no motlop airu mane tatkiam yunam no atel go lukito. Ngolu dake hempene itone. Ngolu ganem tu bulu singere gaipe gogdung emla ngol tatto, idokom singerem kom ngol close la ibosimang ai. Bí Talut bul goktokom, bí Talut bul tu college lo ila ngol bulume close la imang. Moge bulum tu de kamang ai aipai. Ngoluk aipakpe kanggap name bibi Tamat Jerang ai. Bibi Tamat Jerang bulum kanggap name Dai dong bul konno menno musup musup lo dolu dolu lo excursion gila. Balek dolu telkom hala ekdom bulum kamporupe ngol kado ai de. Kamporupe kala bibi Tamat biang gan goknam jingi name. Miume kom bí menam ai. Alupe ibomla ngol ahok kado tu. Ngol kom del yameng gampa ansan sa ile irep la ira. De bibi Tamat amile kom kampon aku ai delokke. Ganem kom tatpodo iling nama. Mium kidare kom bí menam ai ngol kado na. Bí abinge tanyi lang kom ye idak kom. Bí Tamat ke. Bí bingkem tu anyong ko kendung kensidung, atel anyi ko idak kom mem kenyin kumang ai. Ngolu gairupe bí gan tali name bí aba ngolu pura anname idung genjem pura hempe hosila. Balek musup gida lo dudola. Ngoluk taliru name bíke ngo petang kope idorung amel. Dem anyong ko bí de, bí Tamat ke. Sa, sa. Tiunem kom bím anyong ko nokol lana. Ma ai, abuyana ke dem nokol. Ngo petang ko pe idorung amel. Ngo petang ko pe idorung amel menam pedenggola, menam pejamanla. Ngo petang ko pe idorung amel, ngo petang ko pe idorung amel menam pedenggola. Menam pejamanla. Ditemo pang takame. Debong edola. Sine siang takame. Debong edola. Ngite gilingem kapadu ape. Gite gilingem kapadu ape menam pedenggola, menam pejamanla. Ngo petang ko pe idorung amel, ngo petang ko pe idorung amel menam pedenggola. Menam pejamanla, menam pejamanla. Bing ayarung ai. Him ga talang kula ngo bibi mípai dung. Aro ang nama ai ekdo ngoluk ko yename ko mípai dung. Edin na years ko likan hilolope. Dedina ai. Inama ngolu arope nol tu kendung, ngolu Jerang darang ngol Dai Yomso darin ngol erang. Idokom bibi Tamat ngonyi hupak kom mane Dai akonem pemel Jerang akonem pemel ngonyi close ya dung ai. Dai labí kidung mela ngo tokla kadung, kayar dung. Ayang iduna na. Bí kom tu ami kali kampona kue, ami dungem kom na. Ina hupak bí ta abu kaku, ngolue abu kai. Kue kaku mang. Dena. Delokke bing nom Donyi Polo e mane holo ane abue, nok ane lang abue nok kera hol dudung. Anyie kainyok dagbong. Idol Donyi Polo e mane pinarune ludung. Akon bem no mane turmo ladung ai. Dem imilo no anem aturmo en, ma abuem aturmo en, no sekomel bosai en? De nok question de botteruna critical na question ko e. Dem ngo lumel ngo hempe luye. Mane anyi dem tu no tanyi mapeka, anyi dem tu ngo bosai lamang ai. Deloke isore anyi dem kai akonem mamel akonem emdu tu. Imel isor ke menamem jodi isor bí lalang kula simo melo, abuem simo melo anere turye name de. Dem ido delo ami takame míye je anehim bosai pelage. Ai, kapelila ngolu tani gidau kaname. Anesi api minggam ne biang oma atel ko naiba o atel ko, odokom milue sinyo dokom bí jene tene ji kunu upai lo ilangkom dubo ladung. Bí uladung. Deloke hupak ke anyong ko. Api ainang anyong ko lus pus na kidare míjing kala de kelang kul iladung. Idokom dekom bík laibam kape ngoyen emdom made idune. Tani compel long made tani si ikiterila to omebem obem mepak la imang ai. Bí kom bík laibam compel la idung. Dekom ngo buji dung. Idokom anesi kaname ome uem dunggap bola, dayange ayala dunggap bola ngoluk dolu ngol kain to. Dempe ido abu de tu pola anya ome aralue mimekom laladung. Dempe ye. Del abu si omuam agi ka amulo gomla bila bola dedi pimangai. Aru dem imilokom ekum del abuem pesoma amulokom ekum akom solima dake. Ekum del abu de anyongko abu dem rianko kapai lagi omo de. Hilo melo made dem imang abu ekum ome uem gompong gomyal ekdom mane apim kangko idun. Ngol agi kom, ngol agi sie pura omem bola mimum dokom yame dokom kuem kom ngolu jalla ngol ayala inama. Ome ue mane dekena mane abu eme close yala ngol ultape ine kom kadutu. Dem inama na. Idokom daya de takam ami de ngo menama ane hi ome uem bosai la dubo yadung, aya yadung. Ane si patko yadung. Patko yadung. Abu hi deddir ori mangai. Dem ngo kadun ana. Dena ngo ke insare. Oh, airu dung dem binam lega kom. Delokke bing nok Assamese loge nok talli alum nam midi gong ne nitom gong ne sengkoi. Assamese sokke tu ngoluke purona Bhupen Hazarika ke homoi de tu ngol dedde ame mangada ai. Idokom Bhupen Hazarika amen kato. Idokom upak lokke kondo ke sikana Zubeen me takame talle dung, delokke upak ke lega sok kana me kom be mane Donyi Polo rungu hila. Bem ami takama uyu pe bem ibom duda. Dene. Dumusem na ami bem ibom dungku. Dem ami dem tu ngoma bu deddi mang melo ngo gol tilok anyeda. Dene. Bem tu majority lok 100 percent, 101 percent majority bem atiko kadung. Bu dekena spirit Donyi Polo ke binam ko yege dung ai. Dem ila bem ami dem idung. Dem mamulo tu dem imai. Deddi na singer kadu tu. Mohammed Rafi belum otama Kishore belum kom dem ibom mada, bem inam kisa pena. Dena ngok kanam Zubeen tu de Zubeen rungko. Bem ngolu takam kom mani pe lagi. Singer lok belu ingkual mi hupak. Singer hida ingko yangkan. Takam ma ingko yangkan. Prime Minister em kom dem imada. Dena. Iname mane de biga aso ngoluk Tani gida ho edit kodi ngoluk India ara so gan gogdune. Bí India hoge singer takamem gan interest na gan gongna takamem. Bí public em belu ko lengkan bokai ai. Bí example pe dungkai. Delo takam hupak asan na gongne kom adum hilik tu. Dempe belue kadung mane gan gongna angodope. Amie kapdope. Amie CM kom ango labu kede belo ke rolang kom age kum lo jobom yang kumang idope. Dempe mari bí idun. Dena. Ngoluk kanam so. Dena ngo menama. Dena. Delokke bing hi nok hi miri kídíng hi orto meaning kídí tu hitu aba tebe galo dungai. Him tu hupak ke ko kídíng ngolukom abide kom aipe kinmang. Desi bopik lo lengik daglope dera bua lo him lega hem anyong ko no mane agom simple mane anyong ko lubi kitu. Mane lunom kitokui abidem kom lubiki. Dolung kídar hi desi bopige lengik daglope dera buange lenga daglope. Emla ngoge gan ho apiara lo adopa atperung ikolo ngo hekeloke adatung. Iname him desi bopik dera buang. Dem hupak ke ngolum abu yana kídare abu de kom kenmang idola ngoluk Adi de kenpe lagi dung ai him meaning em. Delo ke ngoluk ko kídar hitu kenmai. Bulu tu Adi miri lunom himang, Adi agom lunom himang. Iname him actually ngo him ko Mohammed Rafi ke gan ko kolo bí gogdu nama de. Chita mein jalkar bhi na mitegi. Mane eme bime esi pala bime biksimang rom kolo romla. Idokom bí mane nyongmai. Emdu tu. Rom nyongmai. Rom nyongmai bí engkum. Chita mein jalkar bhi na mitegi meri mohabbat emla gan ho kadung Mohammed Rafi gelo. Dem meaning dem ngo tal talla apu gegap dung. Denda dem ngo engkole ngo Adi gan no iligen. Muidua me Sita me jalkar bina mitegi dem kapai ilegen emduem na ngo desi bopige lengik daglope dera buange lenga daglope ngo muipange lele nom nebiruepe. Hi desi bopik detu dem bulu agom pe ngolu lumilo ngolu Adi aguam aru pe ronggela hem kongik dong. Kongik ko arang elma de amidem ngolu ledung kune. Delo hoge etak lok ikap gelang kulon. Bekeng kedeng angku mae. Bem hem kedeng ikap dong kutu. Kongik ko em lalu tunai de. Desi bopi hi kongik kunam. Hem koyar gela kongik dong kutu. Lengku em anguk ai. Tar mane ngok sidolope nom ngo belo sima pe ngok kedeng ara lo kedolang ngokom nom ngo menyok simai. Gan anna itu erit kudu ami apu ama alet mane kapdok pe erilo miksilenda pe atpe muidongai. Dem idok kuem amuar pe at kolona ngol him adon. Desi bopi ge lengik daglope dera buang lenga daglope. Him ngo agei ngo ken matuai. Sita me jalkar bina mitegi dem kapai ayen em donem. Ngo kedeng aru lo lenga daglope mie ma Adi lupe luar pe lumul kapai luyen emla ngok bírme abu yane bí sikai. Bím ngo mimi mengki tona na. Mimi engki nama bí tu miri luji tu. Ina mena desi bopi ge lengik daglope dera buang lenga daglope emla. No dem ho engko lain. Ngo dem na lagi tu nai. Dem na ngo alik tun man. Aro pe. Delokke aro pe de bibi noge bírme bíro em kom aro pe anyong ko ingko lukito. Ngok Nok len positive gitu. Ngok bírme bíro tu takam asin ke sikai. Upage. Sidokom. Sine ngoluke tu abu yaluma upak sina ma deddi roni ma 6-7 bosor ko ikane ya. Bí Odang Dai. Bí abu yaluma. Delokke bím ani ana ko katoi Osing Dai. Osing Dai tu bí ngosi tu ngolu kuan so dungem bí sikai. Bí pori gene Gegong Apa bí pori bosine. Gegong Apa ma anyong ko bí ansaya dom dum. Ina bí class 9 na pori ke sikai. Ono manu tu class 9 na pori na migom pe muito tu. Aba muilate. Delokke dem ani ane Oyar Dai, ai. Ngok hupak balek kete, ngom abu te. Ngonyi mele na dodung kun. Delokke dem ani ane Onam Dai. De mime ko, ngok bírme mimi. Bítu sikai. Delokke Onam Dai ngonyik pensam lo midum aum ko sikai midum. Delok rongem na ngom oton. Okiru tuai. Ane de oki tuai. Delok rongem ngom olang kul ngo de milangai amen em ngom Oyem em to, ai. Ole emang mane. Oyem osokai. Ila Oyem em to. Dem pena. Do no melam ai. Melam yaluma. Last. Last ai. Delokke bing hi nok mane miba yalum nam ingkue ko miri nitom kong ne Hindi lokke Muhammad Rafi ai. Iname no mane bík miri ko nitom ko no ayasila atel ko gogbi niom pe. Only heading. Mipa hitola ai, ai atu gem gokto ko mai. Mikura em gokto. Mohammed Rafi ke gaan tu bojako kadung ai. Demílo ami takkiru manam komin gokpe lagi ne. Ai atu. Mohammed Rafi ke gaan ko dolung kídar dekemílo ani soge gokki tokam nam legape gokbi e. Bik amin pe. Mohammed Rafi ke gaan him to aro maximum ami kom talui dung. Iname नदिया के पानी में, हाय रे हाय, नदिया के पानी में, आहा जी आहा, नदिया के पानी में, देखो जी कैसे आग लगाती है, बदन मल मल के नहाती है, नदिया के पानी में। लहरों का दिल कभी ऐसा है, हाय रे हाय, मचल न होगा। गाल से शोक का प्याले हैं, किसी ने कभी देखा ना होगा। मंजर कभी ऐसा कहीं देखा ना होगा। नदिया के पानी में, हाय रे हाय, नदिया के पानी में, आहा जी आहा, नदिया के पानी में। Are bing gaya lo do bing him ngo tatki mang. Tatki bai, him de ami gokki matu. Him ngo kesel lo kom bing ingko lo tatki mang ai him Rafi ke gana him. Hilo mai ngo mane tatti tan ngundun. Ibe gaan kere haye idola. Mane gaan gongnam him lo minte goklain. Aling itu tolka kutu ai ngolo. Ido kom bik ke niom pe mane bik amin lo ai. Dek legape kom bing ai rudo. Delokke bing nome mane nong nitom annam legape ai tatporupe addom emla aman biname ke kom lumane ya. Certificate ati. Aman bulu mane certificate em bito ngom. I ngoluke Minister, Honorable Minister Ojing Tasing. Ojing Tasing ai. Ojing Tasing ngom gidi not ko belo. I Taring Tabu bulu ibola. Daying Ering, Doctor Daying Ering ke ingko koi death anniversary ko ya, ma bik birthday ga ya, deke celebration bottena ko ito. Oh. Delo hi Bosiram Siram, ngoluk hupake state president Congress aya ai. Delokke ngoluke ingko Tapi Darang MLA Pasighat. Delok Ninong Ering MLA 37 ke, Bui Ninong. Delokke ngoluk Adi Bane president. Delokke DC, SP bulu takam kom duto. Ngom bido dem na. Bulu takam dudol ngom bito. Taring Tabu na ige boto ne. Ati dem. Ila ngo Taring Tabu mekom aipe, airupe mido. Thanks bito ai ngo. Idom bing bido kom nokom biperu nam akone ngoluk Adi lokke. Ngoluk Adi loge nitom anna lokke nokom kereng akone ngokom dem aipe mido. Binam rude, biperu namen bipatekom. Delokke bing miri ponung hime no bedang him tu him endung iname no abu dabit bedang balain ingko deke iname kom kaduna ya ap oke president e ba deke noluk Bogong ba party sarti lokom. Anyong ko dem kom no lubi huki. Ngoluke asol ngoluke ngok life lo gebom nama tu ngolu public somade. Ngolu tu social worker kisadung. Inama ngo keraya lumpe engkoto. Ngoluke PPA iduem Anchal Samiti member em kom ngo inge hito ai. Delokke BJP lo ilangkul inama. Bosiram bulu ibolangkul, Tapir Gao bulu. Honorable MP Gao sab bulu ibolangkul inama. Delokom Pasighat so ngo atel BJP lok Anchal member pane ai. Ngo muli jikine. Delo tu BJP kama tu. BJP lok ngo jikito Anchal em. BJP Anchal member pila. Delokom boja ko ngolu duto. Ngoluke delo tu panchayat dipangla ini ikunam aru ngolu duto boja ko ai. Delokke ngo party lo district president pe ila. Ngok district president iduem yam BJP MLA em palen kan. De Gao sab bulu kom MP em palen ne kan. Arope. Nomai igam ton. Dem ila Tapang Taloh bulu, Bosiram bulu, Tapir bulu, MLA, minister pe in kai. Delokke state lo council member pe, district president ino ngom bito ai. Dem kom yain to. Delokke ko ngo BJP pena upakom ngo duel dune. BJP rupena, party emna. Delok bing Bogong hoge no ati secretary, president deke ati hokom. Ma, president, Bogong Banggo president em ngo inge hito. Ngo lenyi ko ngom elect to ai. Elected ngo. Lenyi dem kai ngo pato na. Delokke hupak ngom itit kune hi basalung ikaku. Bim bitok ai. Bogo hukum boja ko agerem ko ibo kito. Demi mil ager atiem kom, public hok agerem kom boja ko no ibo tulang inga tulang. Ikitung. Ikito. Delo bing ngo tattung ngoluk dolung ek ke bí age nyokkai nol ken mil kom ken ye pengom bí luti bodung ai, hi ngo, bí ngom ayana kona ila bí aminem kom ngo luya ai anyong ko, bí ami tadji dope, bí amine bí nyokkai abing ko okom Tabing. Bí anie hi hologe isiang ok hi ingko Pasighat DDSE pe idung Oduk Tabing, bíbing Oduk ai. Dem bí abing ena. Bí ngolum ayange iduai, yebo duai. Inambe bí ngom luti bodung ai. Hi nom lulana. Hi Oyem Dai buk abue dem mane tornarung kuai. Eling ko mane dumba lo gelik tungku, eling de botte dung, dem ami jolang ei mang ludung. De kape kape idek legangem anyong ko no lukibi, aro koya menam koya. Hi aro dung, de ngoluk Bogong ekom ludung ai. Hi idola ngo era page ngo opage ido ngone kenman ai. Ngo matalang kom imang, kennam kote kenmang. Idokom ngok tatnam mote hupak ko ngok amik sok kamang, idokom ngok tatnam mote. Te Malok Etpang emdung. Malok Etpa te, Etpa tem togi nyem te kape tem koro tem dudun ni pon abdong koro emdun ya. Telok koro telokke telo Malok Etpa tem hain nangkula. Koro lokke getom lu. Dumba telo josa tokom dung. Eling, peril nako, eling de. Edi botte nako amie tornarunge lebi lo josa sila dung emdoi. Telokke jobola mang emdo. Gordu josa sila mang. Ina dem ngoluk abue josa tokom dung. Upakom eling de dodu pa jotu melo. Amie ludung dodung emdung. Malok Etpa te dumbang pe idu tu. Dem ina ngo agi kom kangki mangai, eling dem. Bing idokom ngo nom delo ami tatko hol mangkam ni, nol dem anyong ko dem matalang kulai, no ken ge bope kulagi dung. Derung. Hi ati botte runa record ko tu. Delokke nom petom mang, noluk Bogong kídí em kom ngo mane dem lui ai. Bulu kom no imang kom noluk hok Bogong ngoluk Adi ungku etu. Mane tor, bí mane amin kana hitu tornam hitu lui hipe ko kama tu na. Edit kol tordun ina medem record em mane mebi pe lagi dung igola na. kampo kampo ati mane ilík langkula. Derung. Bahir lok ana, lui lok ane kom kato pai. Dem yam edit kol bí tor ton, dem kom mane habie kutu. Edit kejem labu utai laton ai. Aba world record ingko lokom ai ta. Dem ina me bing dem ngonyi longa ko mane mata kikumi lope. Ai no hangge toka. De te kinna ami kídar kadupe. No mane kinnem lu bolai. Dem mane hupak ke lunam abu nyong na. Bík lunam em ngo gegap dung ila nom hilo duri ki dona dem nom ngo lupa dung kunana. Aro pe. De no ngoge mupa himana atiko. De tabing ko de kaperi ila dem kenton ai. Ngoi age ngo aipe ken matu. De matala de mata katalang kom imang. Ido kom taduna na dem pa abu joto emla. Ngoluk abu delok abu dem one idu pe. Jona pak de hekore joton dem kom ngokom amunem duken kumanga. Hi abu nyongna he bu noluk mane abu ai. Noluk aburung ko jotung ido kom. Bidem lubi donana. Dem ila dem ngo hupak kom apil gegap tung. Delokke denyong na abu da airu na ingko kuai. Anianem kom ayang e ila ngolum kom yego duai. Dena. Delokke bing no him kana kidingem kom ngolum takam. Ingko muinam kol mane no lubi pe muidon, no lunom pe muidon. Airu do. Ngo keraya lumpe. Nom agedem na. Ngo airu do, airu do. No ngoking adom la ngo airu do mangai. No amie kenpa hi kumape. Age ekum ekum lo. Angong arum kote gei kumape donem. Mata dada langkula. Gan bojona interest na kidarem. Miri ponung interest na kidarem. Tani gidang ke kera lo no lala nyin paku ai. De ngok kanam lo noluk repet kue. De mati de mengana heko kom kamang. Ngoluk Adi gida lo. De mati de no mengana de no kom apu pungu ko gedom la ngok adung ai. Se Tajom Tabeng kesanem, Tama Jerang kesanem, Guni Pertin deke eke, takam singer kidarem, Matri Taye bulum, abid abid singer kidar, Omem Iri bulum kom. De mane no mela mengkerula idung no ai. Detu ngolu public e ngol kana takam ai kom. Tatin Bokoh me ngol koit pelagi dung. Kapelila outdated na ami kidarem mepa hine hajar loke ekjon ami ko idung. Takam mepa si kumang age yame pe mimum yame pe amule tolla dekela dugola purti pe yenam de mele ma de mebom dune. Abide pangko dokolo. Ngo kurur puti pidomil dekelo magodu. Idola no apa group e mane abuyana kidarem, miri ponung kenna kidarem, delokke ngolum teng, hem mala inggo langkul tani gidalo bulum ngo lengkan domilo. Dekena ami ko kom dutua namai, dekena abuyana kom kadua namai, dekena mimi ko, nyanyi ko kadua namai. Noge lengkan nam hina, nom koit rupe nam atiko pe idon, ngok kanam lo, botteru na atiko. Dem, kapel ilang botteru na atiko amdun. No kakumang kom, bulu kakumang kom, bulu ge ome wosonoyone. Are si ami si mai, ngolu ge nyanyi bulum, ngolu ge mimi bulum, ngoluk pai pai bulum. Bulu gan gok tuai, emla lengkan dungkune, emla menggenam atiko no ipa ai. Remarkable atiko, dem ngo airupe koit do, dem koit gedola, nolum kidar, ko kidar, mimum yameng, nolum takam em ngo ludak. Ngolu kom upage abukai, ngolu kom sisangem deddi ko yepa, ngolu ko yelen nokke upak muye kom ngol mupu imang. Kapelila, ngoluge kodungem tu, abe dolu lo petange apung pe yedungai. Anu no lokke, robol ilok ablang kom dengge kuma pi doi. Upak petang atelo te kai kuma pe idolo pe ngol yepa. Simon kapa emang, simon atelo te kai kumang. Duem kom ngolu yepa. Iname, petai ngolu yedo delokke kisa, alum alum pe tani gidau adude jat jat pe manna buluk kapdude tatpue buluk adude. Dem atí dem langang kunam legape ngo wildlife interest ko kadung iname. Dem wildlife kídar dem, dem pei petang kídar dem, simon kídar dem. Ngolu lekoda, ngoluk nyogrong ke noluk dem pe ngoluk yebo hinam kísa, simon petang yebo hinam kísa. Nol yebo sikito kukamla nolum ngo takamem kumdung. Dem atí dem yebo himilo nolu apu ekom asenge anguye kalinge kampue buluk duge dukkur hila denge dengkur hila buluk kamname ekdom music kísa pe tani gida ho bul ibodung. Gana ekom music kamamil tatpomang. Tani gida ho kom pei petange kamamil simon petange kamamilo tani gidange kampomang. Ai, yepomang. Adun man mamil. Adun man mamil. Bul adun man mule yepue. Engue aba Sibokorong tel heddina tage. Sibokorong dolorum kilo, deddina dagla ngolu kala dolo telo kala. Hupage ngopiri bi kote kapa mang. Iname dolung kídar de nolum ngo kumna makone. Botteru pe kumna makone. Botteru pe kumna makone. Hupage ngoluk ko kídare kampo kampo ne mimum yamenge. Pori kenna IAS ipene, mane, Migom Babu, Secretary, Commissioner, Chief Secretary, Chief Minister ipena kídare. Upak ke ko kídare kaname, luwo similo 85, 80% e, no pura aimana atu use la, drug tíla, dekela, ekela yego dungai. De ngolum tani gidangem ngolum e bedangem yebo pene gai, ngolum aya pene gai, ngolum ibo pene gai, country em solai pene gai. Dem atí dem e anabu takame kom ngol mudu mila, upak ige bonem kom ngolu encourage pelagidung se gumin muje kisanem. Ngolu him bondo pelagidung, hi bondo mamilo, nok ekum deloge drug tina atel ko lenkai, ane kom du ye, abu e kom du ye, ekum erang e kotom dung, ekumari kensi ekumai, nom yumdi rodipe, yuem alangku, ebem kungkung, ibom yeku, poisar kotu ye, arem tadok takam koin bie, ege galuk, age ke angin etung takam koin bie. Iname, himatim ngolu takame, mubo hila joka, bosai bosila joka. Montri MLA muli kiran tolik tokom bul ilama e, bul dem idiai kamae. Ngolu dolu dolu dona takama him. Agi kuem kom. Ami inye dulai. Ami tatki pelu dulai. Ngol abo sima peka. Abo sinam mane ngoluk society em kotom pe extinct dope isi pe ngoluk menam pe iye pe. Inama him ngolu airu pe mubom hila joka. Delokke. Last pe ngo ludung, upak ke mimum yameng sisana, ko kídar, yameng ko sisana takam em nolum ngo abu pidola, ngo abuyana ko pidola, nolum nitom dung, nolum poil dung, nolu tu hinying kato da, example em Zubeen Garg, Assam belok singer e sikai, bík sida, bíge sila, sinam loge, bíge impege, kapela ikan. Ngolu ana bue tu konno meno luto. Hei nolu, gan bojona itila. Dogo tinggol yepe emla. Dugare pe ipe mila, dekela ekela emla, kam kamana ager mum de ima peka emla, ngolum pura dekelo discourage to. Idokom ngolu kangku nama, Abe, ngoluke hajar hajar singer loke hajar hajar gan bojona miri ponung interest nanokke. Momor Rupi bulum Lata Mangeshkar bulum e. Tani gidang e kenlangal takam e koit bom kai. Prime Minister e tengai. Bulum koitla Prime Minister dungko ailo dumogel gan gong mola ibom kai. De hupak ngoluk kadung e mote mang ngoluke risue Assam e. Zubeen Garg me dumis semna amie siduem kabom langkula ati takamem ekdom hupagai bekkelo deddine bedalo imne ibom hidung takame ilangal Assam lo movement e. Bím kapel ila dempe simokan. Heko bului petton emlangkula Chief Minister ente yumo imape ibomla deddina importance. De hupage nol kangkito ka, se example ansona ko, ngoluk rari riba ke o, Rito Riba. Rito Riba bí Migom sin mang, deke mang. Konno gan atel ko gokjila, Indian Idol lo gokka, India kennang lupak. Koror koror murkong em palangkul, bík abu me gari anya umpere langkula, melik bitung. Iname gan bojona emkom, ana bu takam emkom ngo ludung, discourage mapeka. Sakori mili ko, longem office lo gila, polum 1 lakh ko pae, de mili mang. Gan atel ko goge kururem ko pae. Gan gokjina de. Football ko tuye, dedina kururem pae. Cricket ko iye, dem takam dem ngoluk amie malik pa lagi dong omawam, encourage pa lagi dong, lunom pa lagi dong. Example e mengke toka. Prime Minister e sidokom, konno ke Zubeen Garg ke sinam dem pa amie, dumis sem na amie lubom maida. Bí mane belum dekai kai. Iname kokidare nolukom, music, upake dance em dokom, football em dokom, cricket em dokom, takam kelkut sports em namam kom, hekokom negleng mapeka. Nolu interest langka, delong mokong ngolu, sakori em pemulokom padu gyae, takam em no, ikum are, ati takam edila, nom amie kangkeri pemie, sie kum kom angkeri ye, dem ati dem ngolu kaju, Adi dolung ekom kendang kujuka, ngolu dekem omawem discourage majuka, imola juka, ati takamem ngolu, drug legaem kom ngolu jur bila juka. Hupa ngo, hi ngo platform ko, ngok ludiko, ngoga anie, Tatin Bokoh bima mil him agom him ngo lupa mae, him ludiko platform ko bík binam legape kom ngo airupe, bím aiserupe ngo airupe mido ngo koiddo, iname dolung kidar, de ngok minam e, nolukom medom sila juka emdola ngok agom em luindung johin. Delo bí ngo agom atel kol lulat sipoe ngo. Nolume ngok mata kunam de ngok ayange la ngok moye ge ngom mojbur do idungku ai. Dem ila ngo nolum mata dungku. Sekom ekom ngo mane dunem nyok moli mang ai. Agie nyok dokom mane holo mimang e dudopem mila. Delokke, ani ana kídíng ekom, abu ane kom mingken mane kadung bibing ke agom hime, ai ai na agom em bulu bipa iname. Him agom kídí him apilo nolukom gagap toka. Bibing ke agom lunam him nolukom ipem mane takam apilo mi toka. Delokke bibing nomkom airu do, ai ai na arekana agom em lubila, ingkitat kinam em lubilangkul, kensi pai kumanam em kom ngolum lubilangkul ini inam legape, delokke moma tapi dolangkom durik sinam legape, airupe bing nom mi do iname, nolum ome olope, Donyi Polo ayalangke am nem kumni. Airu do, airu, thank you, thank you very much. Airu do bulu. Iko bedungte, si sana telso, doi bedungta. Kangil nandem, nokke gomudem, nupangilele, nebedoku.